Hello, hello, hi. Tuni'n eimi la phuah siam Pa S Zamdoulian va kimuhpih ding sawm a, houlimpihna sau lou va nei le i chi hi. Ama omna i leh Church Road, New Lamka hi a. Aman a gospel la, Pathian la khong tampi, la lui tampi, 1980 leh 90 kim lak vel a tampi ana phuah, la hing mahmah te pansan a va houlim ding chi dan hi. Tawp tan a na en ding i chi a lai. Hiai mun kha inn luahna mun ahi a. A pute uh inn luah a om uh chih dan ahi. Amau kua kua om uh a chih te kha hi va en ding. Hiai a pipi ana om a. A inn uh kha bial number 13. Hiai mun a min a kigelh a, S Zamdoulian, Pethuel EBCC, Vengnuam South, New Lamka, Church Road ahi. Hiai en dia. Ya, ya. Lawmpa leh sung a na mai a. A lawinu toh. Ya, ya. Palian. Palian dam maw? Dam ke, chibai ni leh. Tuni sau lou houlim le chiam maw? Ele innteknu kha ka bangchi sap dia leh. Manu. Numan. Chibai ni leh. Chibai ni. Pau huai e nong pau. Ke, kipak e, lawmpa sangpu theihna kha hiai tan kitung a, ya kipahhuai. Houlimna nei di hia, ana etsak chiat ding a, hon na etsak chiat ding a i kichi a lai. Tuni'n Pa S Zamdoulian in eite toh houlim thei ding a hun hoihtak hon piak ziak in kipahthu i gen masa hi. Palian ei leh kua dang ei kei a, 1980 leh 90 kikal khong a la minthang taktak, la hing mahmah, a hun khop ana phuak tu ahi a. Tuni tanin a late hi a hing lai a. Neu lai la, neu lai a i la theih khenkhat etsakna dia, Toupa pilna bul ahi chih khong, ahihkeileh Toupa din chih a tamzaw in, nuntom pakpal bang lel ka sim lei dang bang dam lai un le ni te. Hiai khong hi neu a panin a thei ahi a. Palian phuah hi lam hi kei bang leh ka na theilou hi a, tuni'n amah hichibang a la hing phuak thei toh ka tutkhawm hi, hampha ka kisa hi. Ahihleh Palian na la phuahte laka khat, Toupa pilna bul ahi chih na phuah pen tungtang a bangchidan a hiai na hon phuah khiat hiam chih hi a tanchin neuchik non gen thei diam? Aw leh, kipahhuai, ka gen ni aw. Toupa lau pilna bul la a kong bawlkhiakna toh kisai in a tomchik a gen in, ka hun paisate ka en a, Toupa lau zou lou, Toupa deih bang hinkhua zang zou lou a, kei deihtelna ka hinkhua ka na zat in, kei a ding a Toupa na gelsa hoih thil tampi ka tan dingte tang zou lou ka hi chih ka kiphawk a, Toupa lau a Toupa deihna bang hinkhua mah toh zang khawm hi ta leng. Ka tan sam dingte aw, ka gel chen, ka gel siam ngam kei, ka gel ngam kei, ka chi a. Hamphatna Toupa'n hon piak dingte hi, kei a tampi omte hi tang zou lou ka hi chih ka kithei a, poi ka sa a, hun paisate pammaih ka na sakna thu leh, maban a naupang hong khangtou dingte'n Toupa lau a pilna hauhna om ahi chih a tel thei semna di'n ka deihna in hi la ka hon bawlkhiak ahi. Kipahhuai mahmah e, hiai en tu tuailaite a ding bik in hi, hiai la tungtawn a, Pathian phawk a hinkhua zat dia i dan a poimoh dan thei thakthak ding i kichi a lai. Ahihleh Palian, nang na la phuahte ka na et chiang in, siam kon sakna bik ahihleh comparison maw. Thil teh hinkak siam kon sa mahmah. Etsakna ding in miksi toh bang maw. Sikmi bangin chih la bang maw. Huai bang kha na tehkakna nalh ka sa. Huan a dang khat rose. Rose in lou ling nei hi a. Huai toh na hon tehkak chihte bang kha thupi ka sa hi a hi. Na la phuahte a unique a chituamna hi ka koih a maw. Hiai tungtang a bangchidan a miksi toh va teh sese na hi a. Gan a lian zaw, a hoih zaw maw, a neu chih leh. A neu zaw leh om, huchibang teh khin thei om nalai a bangzah miksi toh teh chih chian nei dia leh. Miksi, kipahhuai e. Miksi paunakte khong a zong sinsak in i om a. Sikmite akipan in pilna sin ding in paunak gelhtu in sinlai la ding in hong pia a. Amaute neuchik thilsiam laka a neu pen himahleh pangkhawm siam kukal taka nek leh tak zong a maw, a hun uh a tam thei pen sem leh bawl a, a hun zatte khong akipanin a, Toupa mahmah in zong sinlai pe ding, sinlai hong hilh dungzui in a, sikmite khong bang a thanuam a, leitung gou hitaleh, vantung gou hitaleh, tua bang a nek ding maw, i kha ding, i sa ding a kholkhawm i hih theihna ding in a, miksite thanuam bang a, thanuam tak a i gou ding, leitung a hitaleh, van a hitaleh kholkhawm thei lehang chi a kihasotna, kihantouhna dan a ka zat ahi. Kipahhuai, sikmi bangin chih la hi, Damhoih Ching in siam takin a ana sa a. Na van gou ding kholkhawm in chi in a, a la thu a om a, hiai hi. Tuni in a, khalam a, i khalam a ding dinmun a poimoh mahmah ziakin hiai thupi sa hi. Ahihleh rose chih toh kisai na phuahna maw. Pak hoih hiai zah a dang om hi thou hia maw. Rose chih chian na va telna ziak bang ahi leh. Rose ahihleh pak zong hoih ban a, ling nei in chin maw. Pak ling nei in chin, tua ling lak a kipanin a, pak hoih tak hong pak hi ahi dungzui in a. Cross i chih hi, cross toh chia kong compare, kong tehkak kha a. Cross hi la i sak bangin a, thuakna leh zumna genna cross ahi dungzui in a. Cross a haksatna, cross i chihna haksatna, zumna, thuakna genna dungzui in a, rose i chihte khong zong pak hoih tak himahleh, a kung a ling nei hi in a maw. Haksatna maw, zumna, haksatnate thuak poimoh hi chih lungsim a lian mahmah ahihmanin a, rose pen cross toh maw. Kong buk kak dan a, kong gel kik a, khenkhatte'n a, A nui za simsim mi khat in a, love song ahi ve leng chi. Love song hi mai, mihing love song, mihing lam i nai lou in a, love song hi mai, Toupa, cross hi rose toh kong compare thu ahi nai. Chi dan a, ngai a na gen zong om oi ve, Toupa. Nang dingin rose ka hi zel ding. Chi dan deuh maw, kha hi. Neu lai in a na kisa tham a. Nang phuah hi lam kithei leh tua sa kisa zaw di a. Chi sim na. Hichi bang la hing na na phuah hi. Kipahhuai. Sai na kipah thu thak takin kon gen ahi. Kipahhuai. La phuah lam a hiai tan a tom chi kikhol zual dia. Nang tanchin non dong zual leh, Palian ei leh nang koi kho mi hia, koi kho suak hia. I bangchi dan hiai New Lamka, i Vengnuamsa Thongtung kha na hia chih ta. Oh. Kei ka hi leh Mizoram suak ka hi a, 1966. Kei in a Mizoram buai a kipanin a Manipur a ka lut a, Manipur a Bikaljang a 1992 tan ka om a, 1993 a kipanin a, hiai New Lamka Hebron veng a teng in a, tulel in a, Church Road, Vengnuamsa ta, ka zi, ka tate, ka nu, ka sanggamte toh, ka khosa lel ahi. Kipahhuai mahmah e. Bikaljang non gen leh neu a neu lai kum leh ka thei nawn kei a. Khatvei a kihoh kha. Bikaljang a nungak mel hoih kichite in a kha hon tungsak kha un chi. Ai, hai, kuai. A tui tawi lai khong kingaih kei. Chi kha kon gen lang gen de. Thei na buai na, Kei leh thei kei zo nawn lou. Min maw. Oh, bang kum ai Nungak mel maw. Hoih a min thang. Hi dan ei ve mah. Hi ma bang, a kum kua leh chu. Hisap thei dia maw. A bang teng hi leh houlimna sunzom ding a. Nuam mahmah a. Palian nang na min kha S Zamdolian chih khong ahi a, S pen bang ahi dia leh lamsa. I a lamsa na Suante. Oh, a ziak bel ei mi lak a Samte bang lam, Samte bang lam te maw, Suante chih bang lam te. I mi a tampi na S Liana chih na maw. Ka min. Tamzaw na thei di. La gel khenkhat khong a hi huai dan a gel bang lam mah e maw. S Zamdolian i chih kha Suante Suante Zamdolian. chih kha i gen e. Ahihleh ta nu tapa bangzah vel na nei a tu. Ta nu thum leh tapa khat ka nei a, ka tapa a nau tum pen Gousuan bai tu in a kum 7 a pha lel a, Toupa'n a kum 20 nung a tapa khat hong piak ahihmanin a, ka kipak pen mah a, kipak in a ka nu in a, a pu om nawn lou ahihmanin a, a pi in a Gousuan Mung chih a min a phuak a, ka kipak mahmah uhi. Ahihleh Gousuan Mung tungah kipahna, la phuah khong na nei kha hi mi. La phuah nei tuan lou ka hi. La phuah mi na hi na? Phuak tuan lou ka hi chi lam maw. Huchi om thei hi. Ahihleh, tulel a bang sem in na sa a nang. Ai ke loi nu ban sep de nei hia chi. Ka la. Oh, tulel in ahihleh, kei hi saptuam te project khat ahi LRRC ah. Project coordinator in a ka om lel a, ka lawinu ahihleh hotel keeping, hotel bawl in a a om lel ahi. Hotelier maw? Hotel, hotel neu nau khat a ron sa, a ron en sa sa, building nuai a gul tong a. Singpi lim taktak khong, puri lim taktak khong ua, nong ong dawn leu chin, ong pai leu te kisik lou di leu. Kipahhuai mahmah e. E, Palian te nupa hi, nupa pangkhawm siam ahi chih a gen dan apan na theih theih a. Ka chihna in a, aman a sepna sem, a lawi nun leng ana om muang tuan lou na ne sem chih. Hichibang hi et tonhuai mahmah hi chih hi. Tuailai, lumna tung khong a phone mawk khoihkhoih te a ding na zil lai leh om ahi. Ka chih zang ka ni nei. Tuni'n la lam a i pai zek lai di. Zawl la kha na phuak mah na hia, phuak lou na hia. Ahihkeileh gam ngaih la phuak na ne hia chih bang. Ka phuak kei ai zong in a. Mi khat in a, kei uh leh uh lou thu hilou in a, a la kaih zawl la, la 12 kaih ong bawl sak a, a kaih ka bawl a, tui, amah phuak ahi chih khong in a khenkhat in ana za ua, maw, kei phuak hilou in a, a la kaih ka bawl sak ahi. Oh, a kaih maw. Ahihleh nang music siam maw, la kaih hi chia na bawl. Na la phuah sa teng himhim leh nang kibawl hia? E, music siam lou, kei kibawl tawm lel hi. A solfa khong ahihkeileh siam lou a chord bang chia khong. Bawl thei. Guitar chord khong a ba, guitar chord khong pansan a ka na bawl hi. Mi kingai niam ahi chih a kithei a, Palian kha. Music a siam lou kichi napi in a music bawl khe thei ahi ziak in hi. A siam ahi chih ahi. Huai hitaleh gam ngaih la la. Gam ngaih la hileh bangzah hiam ka na phuak sa mah maw. I ai hang in a tuni tan in a sak khiak in a om kei a. I unau mel haih. Hun sung in a kithuakna mahmah in a la bang ong pawt hi a. Tua ti tuni tan in a a kisak hi a om ta di lou hi ve aw. Khangthak tua hiai YouTube channel en te a thei phalou i om maithei a. Unau mel haih lai chih kha 1997, 98 vel a tual gal om gen ahi. Huan a, Pa Zamdoulian in a ka thuzak dan in a, nampi la thei di bang na phuak chih dan a maw. Huai thulu bang hia, bang chi lam deuh na pai a chih khong. Bang chih kum vel a phuak a. Eh, lungsim a lian mahmah nampi la thei ding khop a lungsim nei a, ka na la ka na gelh sak ahihleh, Sam number 127na, chang 1na leh chang 2na pansan in a hong hawm sak in. Hong hawm sak in, Toupa, maw? Toupa vai hong hawm sak in. Toupa chiang ngetna la khat ka na bawl a, a solfa kim in a zong a om a, a kisa nai kei a. Hun lem tang khat a kisa kei te leh. Bang a chi deuh chi lungsim a zou om a, ai hang in a chi dan a va phuak khiak. Ai chi kha chi ding chi la ka lungsim a. Hichi zaw deuh hen chi in a om tuan kei a hi chi in a ka na koih dap ni lou a. Bangteng hileh a la hi. Toupa, aw Toupa, koute Pasian na min ngaih thupi pen hen. Vaihawmna teng nang ahi, na khut suak na mite in ma chiang hun ding. Khualna a gel leh sepna khempeuh ah ka lak uah hong tel inla, vai hong hawm sak in Toupa aw, chiang ngetna la bang chang khatna. Eh, chi khong lungsim a om mahmah ka phuak hi. Hun khat chiang in a, a kisak thei hun bang ka lamen lailai a, a bang zi in a kisak hi diam, chi zaw ka gel thei kei a. Ai le, hin. Ai, hiai la thu chang khat leh thu non chi dan deuh neu chik a kai. Thu non sa thei diam. Ka pom sa le. Sa le. Hmm. Aw Toupa, koute Pasian, na min ngaih thupi pen hen, vaihawmna teng nang ahi. Na khut suak na mite in, ma chiang hun ding khualna, gel leh sepna khempeuh ah, ka lak uah hong tel inla, vai hong hawm sak in Toupa aw. Chi dan e ve. Nak mahmah e kai. Hiai hi a la phuak kha solfa toh chi in a bul a. Eh, i la siam khangthakte bangin kha va zuan leu chin, hiai hi kisik khollou mai thei na hi uh, chi ka hon gen a. E, tuni na e, Palian in la sak thei lai ding la phuahsa nei ahi, chi hi lungsim a koih le. A lunglut i om le hi amah hi thuzak thei ding ahi. Chi kha ka hon gen lang ahi. Ahihleh Palian, i Palian ahihleh a tanchin neuchik ka hon gen beh ut a. Ka muhdan in a, tu sau lou houlim sunga ka muhdan in a, multi talented ahi a, la lam toh kisai in a. A music a kai, a kibawl a, a la thu a kiphuah a. A sak leh a sa thei lai ahi. Album bawl hial kei lel maw. Hiai hi multi talented hiai line ah hi qualify mahmah i chi a. Mi kingaihniam ahi ziakin a hi, a kiphat kei maimai ahi. Eh, hichibang hi i mi sa lak ah i neih kha kamphathuai hi, chi kha i gen lang ahi. Ahihleh Palian nang maban ah la phuah tou zel na sawm hia, bang a? I lungsim ahihleh phuah tupna a om khol kei a maw. Ahihhangin a, khatveivei leh lungsim ah Laisiangthou tungtawn khawng, leitung vai khawng akipan in a, la phuah nopna, phuah di lungsim bel hong om zel a maw. Ahi zokin a tun khawng zen ahi lam ah ka hun ka na zang man nawn khol kei a maw. Phuah sawm tintun chihna zong om tuan kei a, phuah lou ding chihna zong om tuan kei a maw. Toupa'n a hong piak ahihleh tua khawng zong gelh khiak in bel om sam ven chia. Ahihleh zawl la na phuah lou chi maw? Bang ziak a na phuah lou chi maw leh ka chi, lungleng sam lou na hiam? Lungleng mah ngei mi ngi na maw. Lungleng huai hun zong om tham a, ahihhangin a zawl la lam pen ka na phuah louhna, lungsim ah zong ngaihsun vet lou a maw. Phuah zong sawm vet lou, midangte phuah khawng hoih sa mahmah leh leng, ken hoih sa mahmah leh leng, phuak behlap ding zong om nawn tuan kei. Lawmte'n a khiat maw. Ahihleh na houlimna uh YouTube ah ka ngaihkhakna khat ah kha, la i chih mawk phuah theih hilou, lungsim ah i vei om, phuakna tom huchiang suak khia i chi a. Rose toh kisai na phuah khawng, Toupa pilna bul ahi chih na phuah khawng, bang a na vei luat theih thil hia, hiaite kha. I, a kipahhuai a gen, kong gen ding a khatna. Toupa lau pilna pen hi zolou in a, Toupa din, nuntom pakpalh maw ka phuah dan sau leng gen leng. Toh, Rose toh ka phuak dan sau lou chikin kong gen aw le. Bikal zang a ka om lai in a, 1987, 86, 87 lak hi in a ka thei a. Bus tunga ka tuang a, ua Saikot, Khawpibung leh Saikot kimatna lam ka thuam bul lak ah ka tun un a, a bus tung sang a tuang ka hi a. Ahihleh a kiang ah lam gei ah Night Queen pak lut lai tak ahi a. Ahihleh a gim hi sun a hat khol lou in a, Night Queen a chih mah bangin a, zan zeng in a, a gim han mahmah, sun a kiza khol lou. Ahihleh tua ka pai sukha dek ka hih manin a gim han mahmah ka za. Ahihleh tua kipan in a, a gari tung mahmah zong, bus tung mahmah. Tua pak gim namtui pen in ka hinna, Toupa kei zong ka hinkhua, gina het lou, hat het lou ta leng zong nang din a, nang a din a. Nuntom pakpalh bang maw, nuntom pakpalh bang ka hinkhua, himahleh Toupa nang din a ka zang nuam ahi, na gim ka duang a ka hinkhua nangmah meh leh na gim theng lou in a om den leh chih utna lianpi ka lungtang ah om ahih manin nuntom pakpalh bang lel chih la tua tungtawn in a Saikot leh Lamka bazar kal ah ka phuak ahi a, a kaih toh zong om pah lel a maw, tua bang in a ka zou lel a. Khat leuleu leh Rose pen ahihleh Singngat ah 1988 lak hi in a ka thei a. Khawmpi, Mission Khawmpi ah ka va tel ua. I, tua hun lai in a EBC Youth Choir ah ka tel a. Member te toh ka va hou a, thugentu Reverend L Khamkholun ahi a. Biakin sunga nitak a kikhop un a, thu hong gen gen a, thu hong gen gen chiang in a, tua thugen tungtawn in a, Rose la ka phuahna tua biakin sung mahmah ka phuah ahi a. Tua lungsim a lian mahmah pen ahihleh Toupa nungzuihna pen a baih hilou a maw, a nuam hilou, haksa ahihdan lungsim a tawldam taka Toupa deihna bang gamtat hi zaw hi theilou. Gim leh tawl mah, gimna tampi tuak a vangam lut di hi chih bang Laisiangthou ah i muh bangin a, haksatna, Rose pen zumna daina ahih bangin a, Rose in zong ling nei a, ahi zongin a pak kilawm tak hong pak hi a, bangin a, hinkhua zumna daina Toupa dingin a tuak ta leng zong, nang dingin a maw, ka gim Rose bang a, kim leh kiang Toupa na gim namtui in a, kim leh kiang Rose a, a kim a kiang a nam hiauhiau bangin a, Toupa nang a dingin a, kei zong tua bangin a, ka hinkhua, ka heisuk, ka heitona namtui hinkhua zang tei leng maw chih deihsakna leh baihlam chik a Christian hinkhua i kizui theilou hi chih ka lungsim ah lian ahih manin, tua Singngat EBCC biakin sungah ka phuah ahi a, ka tawp mahmah un zong sanggamnu Damhoihching in a, a sapa a, chang khat leh thum nung tua ka zou ahi a, a kaihtawm pai lel in chin maw, tua zong ka tawp zawhzawh in a, sanggamnu Damhoihching in chang khat leh thum nung hong sapa. Ahi chih khong, Toupa nong piak mahmah hilou ding hiam ka chi a maw, a thu tua la tawm pai maw ka chi a maw. Hi lamdang mahmah maw. Ahihleh na la phuah tampite laka na deih deuh koi pen i chi a? Ka deih penpen ahihleh nang a ka gensa bangin a maw, Toupa dingin, Toupa ka hinkhua hat, hat hetlou himahleng nang a dingin a zang ut ka hi. Toupa nang a dingin a kong kipia hi. Ka kipiakna la leh ka utna la ahi nungzui in a, Toupa'n a tua la bang zong hong vualzawl mahmah in a ka thei a, mi hinna zong, phatuam taka mi hinna zong sukha hi chih ka thei a, Toupa min ka phat ahi. Kipahhuai mahmah e. Tuni'n a hun hoihtak Palian in a hon pia a, a la phuah toh kisai bang houlim thei in om a kipahhuai sa a. Tuni'n la hon phuak tou zel hen lan, a hing mahmah late hon phuak tou zel hen lan, i gam ah, i la tungtawn in, a thak in a khatvei pan hon la leh chih hi, i ngen ut a. Huchi kawmkawm in a, hinna damna Pathian in amah leh a zi a ta, a tute tan a pia hi lan sawtpi hon dampih leh chih ahi. Palian ahihleh, hun hoihtak na hon pia zing kipahhuai ka sa. Kipahhuai. Om nuam phot ni maw leh. Nuam ni, dam ni, kimu zel ni maw. Kimu zel ni. Ka channel hon na etsak, hon na like sak, hon na share sak dingin a kon chial a, hon na etsak, hon na like sak a, comment bang hoihtak tak hon na pete toh kipahthu kon tun ahi. Maban a leng, mi tuamtuam houlimpih zel ding hi a, thil tuamtuam koih zel ding a, hon na etsak zel ding kichial ahi. Om nuam chiat.